Igoro maafisa ma KWS makwaga kumenya aria ongwa simba irari bwakare nyuma ya gutoroka aria irarigiceretue. Itikia muntu murume umwe wetwa Kithinji Bauni nwe aratethire maafisa mama kumenya aria ongwa irari. Aria gutoroka aria irari aramiumira nyuma na ujuzi wayo aringa kona akaringa. Na maafisa mama maya makumisucuru kumiswaria muthia muthia na maafisa mama ni mamejera aria irari. Igukirua ni antu ieja kai yauma au riu yambiria safari twaringatana nio ndimithingatitie kinya mwanka yeja muji wa mukuru witagwa Gatindiki ndimithingatitie, lakini gikwenda kwa Murungu ngimiceko wau ndamiona aria iramami. Ndamwira ni eri askari ba muthitu ni beje nkwona simba aria iri na bakumba kwija na rwiro. Ndaboneria simba aria irari gwatuika batikumiona, mwanka yabidi tuthi mwanka au muromoni wae bambira utigakire umiria, kethirwa kuuma nio nau kundi utikegua wina ugua no wanini umiria. Nirio ndathi nkinabonia. Oo, akiereithia ati, ikuradwa cindano jiiri, yaradi ya mbere yatuika ikurema kwigua, yaradi ya jiiri niyo yegua, na igwikara ta kekwenda kureta thina bakumiratha kuguru, na nirio yaumira yakuruka yathi yaumbirwa distance ya mita ta 50 ugu, yaumbwa ni ndawa iu, nirio yagua na bagufaulu bamikira ngarini. Kubatethia kuu kundi ndabatethia ona gacai ga ciringi 5 ntakona na ndutite wiri ao. Na nontu ona bwa gitumi giki mwingi nukirite asara iratigirwa giretwa niro simba ntere ino. Nonage antu bara barakorangirwa neo. Muntu uu arumwa, makosa mara magatuika magutendeka. Ni gutuika muntu uu ati nika antu baa bambire kwendia ng'ombe mucii, bariite kumwira ribitari. O bau bongwa thirikari icugurike. Kuruma mukuru wakwa, thainu ari magutuni elodi na guti mbeca. Na bangi ona into ciao cianangwa migundani. Nyamu iu yia mundani kwakwa, na nukwona bu marigu makwa makinyangwa maingi muno, na marenge makwa mekukinyangwa na. Ni thirikari nimebatire kubaraithiria nontu nyamu imeici. Kwogu ni baimenyere muno. Nkiripotera Geto FM ndi bwakare gicigo bunge kia Maara mbitagwa Kimathi Ntomiro.